Ka Yawmusiang hi man ko ka thaw kawa bun sien da ne ju yo iwa tip iwa ka thaw ka khayi ka kamai ka jih kawa ki nongchong chnong yong ka Ri Jaintia yoh ki ya ka pliang ja ko sa ki ki khon ki nat ki lyngba yong kani ka chnong ka yong i kawa em sodong yong ka Ri Jaintia ka yong i. Hynrei em le ya khubor ko kwah pyntip lane wa khana i phi wa bun sien ki bru mling ki ya ka jingitoh wa kani wa ka dorbar chnong Tympang man ka ko pait ya ka Yawmusiang ko em hapoh kani ka chnong Jwai ko maya ka yong ha ka yong phi. Neiti daw ha kini ki sngi wa ki snem ko redep ki issue kiwa itoh wa ka chnong Jwai yong i man ko ki issue kiwa eh bha ha jingitoh wa jhep. Na ka liang ka government da pyrchang ka wanrah wa thoh ki lad ki luti khamtam la ka department yong ka municipal wa ka man u thoh ya ki thaw ha jingitoh wa wanrah lane wa u noh ya ki jhep cha ki bynta kiwa toh u li noh lane ki em ki tæ ki landfill. Hynrei kawa sniaw sih na ki por ki por kam ong noh pynman ko ya ka department wa suffer ka ne wa buh ya ka jingeh ha jingitoh wa kini kat kam u yoi wa ha ki kat tu kat ni ki bnai ne ki jhep hapoh kani ka chnong yong i khamtam ha ki surok ha ki luti ka sengkei ka wanrah ya ka jingeh mtoh du ya ki nonglai nongwan hynrei wat i ki nongchong chnong kiwa ktah ya ka chait ka khiah kiwa em sodong yong kani ka thaw ka yong i. Ka yi ka ko kwah wa u e heni wa kyrpad na liang yong ka chnong wa sniaw bha phi wa ap ya kini ki jingkyrpad yong iwa hadien wa da yoh i ya ka khubor nin da ka liang yong chairman wa da kit biang ya i jhep na kini ki thaw kiwa da noh ha road surok. Wei khamtam le da pynkhuid pynjnger ki ki da ki tæ ki bynta ko sait da ki um lang ba ka fire brigade. Ko sniaw sih cho cho wa ha kani ka jingnoh pathar ya i jhep wanrah ko ya ka jingsma jingtung de wa noh ki ya ki ksaw yap ki miaw yap de wa chim ki bru, kabu ki bru. Mtoh da ki chong da chong thied hynrei da ki bru kiwan sodong yong ka chnong jong Jwai yong iwa noh ki ya i jhep ha Thomas Jones wa kiwi kiwan ki thaw. Tæ dei mynsien wa khia dei mynsien wa sniaw khian kyrpad ya ki nongchong chnong yong ka chnong Jwai waroh wa sniaw bha kat kamwa man kat tæ da khuid ni thaw wei myntu da pynkhuid sa ya ka khmat Thomas Jones wa sniaw bha phi wa ham noh de ya ki jhep ha ki tæ ki thaw. Neibha wanrah ko ya ym sniaw suk i ne liang ka chnong wei khamtam le kyrpad ya ki nongchong yaw chong hat wa sniaw bha phi wa ham noh de ya ki jhep. Neibha de em kitu ki signboard pi da buh i hei tu la dang teng ki ya kani ka juk ka luti wa noh pathar i i na ka liang yong ka chnong ye iwa u khang le ya ki yaw khamtam ha ki kat tu kat ni ki sngi khnang wa yow ye wanrah ya ka khuid ka suba hapoh ka chnong ka thaw ka yong i. Ha kini ki bnai kini ki snem ko redep na ka liang ka chnong kamjooh le na ka district administration wa ka police department da mana bha iwa u wanrah ya ki luti la ki jot toh kiwa khuid ko suba kiwa thylli kiwa yoh ki paidbah wa u lai ha ka luti kiwa toh. Hynrei i na ka liang ka chnong man ban jur bha i ha jingitoh wa kani ki jingchongdai pathar kam ong noh ha ki road surok ka wanrah kam ong noh mtoh du ya ka jingma ka mynsaw mynsnam hynrei ya i khuid i jinger le. Hynrei na ki por ki por kam ong kini ki nongchongdai chim kabu ki ya kata ka bynta kawa yoh ki u chong hakhmat ha khmut yaw bai. Ka seiñ raij ka seiñ ai da pynbiang ka da ya klam i na ka liang ka chnong na ki por ki por kam ong noh ya u i ki ya ki thaw ya kini ki bru kiwa chongdai ha ki road surok. Hynrei kini ban pynkheiñ ki ya ka aiñ ha jingitoh wa kani ka bynta. Bun sien ki bru kam ong noh ya pyrchah bai ki ya kata ka jingsniaw wa toh wa ka dorbar chnong Tympang pyrchah ko lane yoh beiñ ko ya kini ki nongchongdai ha ki road surok. Hynrei klam che phi ne ka sngi i na ka liang yong i ya krehlang i chiruk phi na ki por ki por thoh i phi la ka luti wa ka man wa yoh phi ya ki thaw neibha yow yoh phi u psa ya ki khon ki nat yong phi. Hynrei sa chisien kyrpad i phi na ka liang yong ka office yong ka dorbar chnong wa sniaw bha phi chim ya kani ka jingkyrpad yong i, dei wow chong phi ha ki thaw kiwa da i ong ya phi ha ki thaw kam ha seiñ raij, ha seiñ ai, ha Yawsiap. Khnang wa kani ka yaw ka yong i, kani ka chnong ka yong i, kani ka luti ka em sodong yong ka chnong wa, ka chnong Jwai waroh kawi, yow man ko ka yosuk. Neibhah mohoi ong wa kani toh ka thaw, ha Yawmusiang toh ka thaw li noh jhep, ka thaw kawa u yoh leh kat wa ngaiñ. Sñiawsih iwa na ki por ki por, hei jingitoh wa ki seiñ ki u boon jait kam ong noh ki u em hapoh ka Ri-loom Jaiñtia yong i. Ym ong waroh ki seiñ bhalang toh kiwa sih. Hynrei em kattu katni ki seiñ bhalang kiwa chim kabu kiwa pynemkam bakla ya kani ka chnong yong i. Hei jingitoh wa ki jingleh yong ki wow chim kabu, dei wow lai ki cha ki dukan di kdoh, lai ki cha ki yung ki sem, kiwa em wan ki lyngba yong ka chnong. Ini ka liang ka chnong, sñiaw iwa toh wa emlang i chiruk wa kiwan kiwan ki seiñ wow i kreh ini bynta i bha i miat yong ka chnong ka thaw yong i. Hynrei em wan ki kattu katni kam ong tu wa wanrah ki ya kata ka jing wa ym sñiawthuh, ka jing ym krehlang. Tæ kani ym sñiawsuk i kam ka na liang ka chnong. Hynrei khut i phi da ka mynsiem kawa sñiawsuk, ka mynsiem ka wow i krehlang i ya kiwan kiwan ki jingeh, khamtam kiwa hap hapoh kani ka dorbar chnong yong i.